This is Channels Television's breaking news. Assalamualaikum. Kamoe jinoe na di Jenewa, na acara mengenai Minorities Forum. Di forum nyoe nakeuh meusapat kaum atau bansa-bansa minoritas nyang na lam donya. Jadi, kamoe nyang na di Eropa, karena toe dengan Swiss nyoe, Jenewa, kamoe troh dari Denmark, dari Sweden, meunan cit sidroe dari Amerika. Tujuan jih nyangkeuh neuk peugah bak bansa-bansa, bak NGO, bahwa peukara Aceh nyan gohlom seuleusoe, bah that pih na MOU Helsinki. Jadi, ka lheueh teukalon keudroe, ka padub thon ka MOU nyan. Teuma hana seuleusoe, bahkan na nyang peugah MOU Helsinki nyan nakeuh kon perdamaian, tapi hanya nota saban muphom, yaitu Memorandum of Understanding. Jadi, kon saboh perjanjian nyang mengikat. Meunyoe teukeudi hana muphom lé, hana kesepaham lé antara dua pihak stakeholder nyan, jeuet pisah. Jadi, kon berarti nyan na saboh ikatan nyang kira-kira Aceh nyan hanjeuet peugah sapeue lé. Dan terbukti memang kan, masalah HAM nyang ka lheueh meutuléh di dalam MOU nyan hana jipeujak buet. Dan sampai jinoe ureuëng Aceh lagée pasrah dan hana jeuet peugah haba lé. Mandum-mandum nyan kana tekanan, oh, maksud jih mandum nyan nakeuh hana pressure lé, di mana stakeholder nyang keudroe ka itamong dalam sistem Indonesia, sehingga pane mungkin lom yak tekan ureuëng Indonesia, sedangkan jih keudroe ka itamong dalam sistem dan perangkap daripada Indonesia. Jadi, oleh sebab nyan, kamoe kon hana galak damé, kon berarti kamoe hana galak damé. Mandum ureuëng Aceh galak damé, tapi watée kamoe kalon, watée kamoe kaji, watée kamoe pelajari, bahwa sajih perdamaian nyang na melalui MOU Helsinki nyan hana adé, atau ikheun lam bahasa Inggris, peace without justice. Dan ka lheueh kamoe bithee nyan, dan terbukti lom bacut teuk, bahwa sajih MOU Helsinki nyan saban lagée Ikrar Lamteh nyang keudua. Nya, jadi, peue nyang kamoe peugah, nyang ka kamoe bi argumen nyoe na bukti dan ka lheueh neurasakan keudroe. Nyan sipeue teuk keuneuk bithee nyang keuneulheueh bahwa sajih kamoe ureuëng Aceh, baik di dalam nanggroe ataupun di luwa nanggroe, kon hana galak damé. Hana ureuëng Aceh nyang hana galak keu damé. Tapi damé nyang jipeubuet masa DI/TI dan jinoe nakeuh damé nyang keuneuk peungeuet. Kamoe bithee keu ureuëng Aceh, kamoe bi penerangan dan dengan bukti, dengan ilmiah. Sampoe hana teuoh mupeugah lé ngon bahasa peue meunyoe teukeudi hana muphom. Oleh sebab nyan, keuneulheueh, kamoe jak keunoe kon tujuan yak peukaru atawa yak peugalak muprang ngon ureuëng Indonesia, tapi kamoe neuk bithee penerangan keu ureuëng Aceh supaya teubuka mata, supaya sadar bahwa sajih geutanyoe ka dipeungeuet. Ohnoe keu dilée, laén ka gata meureumpok kali.